တနၣ်သိၣ်ရံၣ်ဖဲ ဘၣ်ဒါထံစလၢအယူၤပူၤဒံးအီၤ သုးခီစၢ်နီၤ လ့ခွံလၢကဘၢယူၤမ့ၢ်ဖီၣ်နီၤဂဲး. ဘၣ်ဒါခီထံၣ်ဃူစၢၣ်မွဲ တနၣ်သိၣ်ရံၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲ ထံစလၢအယူၤ စကၣ်စဂဲးပူၤဒံးအီၤ သုးခီစၢ်ကဘၢယူၤနီၤ လ့ခွံလၢလိၤမ့ၢ်ဖီၣ်နီၤဂဲး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ. တနၣ်သိၣ်ရံၣ်ဝဲဒၣ် အီၤလၢထံနဲတဝၢၣ်လၢဖးမွဲတကူၣ် ဝဲနၢ် ကၠီၣ်စရ့း လဲၤသ့ၣ်တဝၢၣ်အပၢ် တဝၢၣ်အဖျိး 30 အထၢၣ် လၢဝၢၣ်ပူၤဒံးအီၤ ဘၣ်ဒါထံစလၢအယူၤနီၤလီၤ. ဘၣ်ဒါထံစလၢအယူၤပူၤဒံးအီၤ မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤအီၤဒ့ သုးထၢအံၤလၢကျဲအကၠီ အီၣ်ဃ့လံနီၤ သ့ယၣ်ဘၣ်ထံထံဆးဆးအံၤနီၤအဂဲး အဲၣ်ဒိးမၤစၢၤပူၤလၢဂၤလၢအသိး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ. လါယူၤလံ 30 မုၢ်ဂၤအထီၣ်နီၤ သုးခီစၢ်ကဘၢယူၤနီၤ ထံလုၢ်ဘ့ၣ်မွဲ လဲၤသ့ၣ်တဝၢၣ်အီၤ လၢလံဖျါကစၢၢ်ခွ့ခၣ်စူၤလိၤမ့ၢ်ဖီၣ်နီၤအကၠီ တဝဲဝါ စပြၢၣ် မၤလၤဘိးဘၣ်တယၤဆၢအသိး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ. သုးခီစၢ်ခၣ်စူၤလိၤမ့ၢ်ဖီၣ်အကျါ ထံလုၢ်ဘ့ၣ်တဝၢၣ်လၢဖးဘၢၣ် လၢဝၢၣ်ပူၤဒံး ကဖီဖျ့လၢကဘၢယူၤအဂဲး တနၣ်သိၣ်ရံၣ်ဝဲဒၣ် ခမရ စပဒါ စဲးဂဲး သုးကီၢ်သုးစဲးနံၣ်ယီၤ သုးထၢအံၤဝံၤအဂဲး ပတယၤဘၣ်ဒဲးနီၤလီၤ. မွဲထံၣ်ဃူစၢၣ်ယီၤအကၠီ လါယူၤလံ 29 သၢဒ့ 30 သၢဖဲ တကူၣ်တဝၢၣ်လၢ ပံအ့တဝၢၣ်ဖဲ လၢဝၢၣ်ပူၤပခွါကဂၤ ထံလုၢ်ဘ့ၣ်သံနီၤအဂဲး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲဘၣ်ဒါထံစလၢအယူၤပူၤဒံးအီၤ စၣ်အီၣ်စၣ်အီဒဲး ကီၢ်အလၢအဂၤ စမါစၢလၢဖးလိၤဝ့ၤဂီၤ အခ့ယဲၢ်နၢ်နီၤ စကၣ်စဂဲး ဘၣ်ဒါခီအါနၢ်နီၤအဂဲး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ. သုးခီစၢ် စဲးဆၢဒဲး လံမိၢ်လၢဖုး စမါလၢ လါယူၤလံ 31 သၢမုၢ်နံၤ ဘိးဘၣ်တယၤဆၢနီၤဘိး တနၣ်သိၣ်ရံၣ် ဘံထံၣ်ယီၤဂဲၤထီၣ်ဆူ ပ့ၤ 31 ပ့ၤယီၤဂီၤ ထံစလၢအယူၤစဝံ လၢခၢၣ် 7 ပ့ၤကထၢၣ်ဒံးအဂဲး ဘိးဘၣ်တယၤဆၢအသိး ပတယၤဘၣ်နီၤလီၤ.